Kadokave korte lapen ingjir do-an aphan sitame, ani kangsam mate ajo kardom pajirlo, kardom, Johar, Khulumbai. Khulumbai. Namaskar. Lasi nelitum non video mate lam arjan keselam nangkok lake la lo pini tapat along mate atumi pen lo ladak katengkheng ajok inut akorte abang apran dam nangjuilo. Lasi alangli kedam nangjui akaron lake Council KAAC mate non kecharibom asorkar atum kechokche ajok alanglitum kepangkre, konatsi border, konatsi adui ahoi ma kecharkom nangji, adim along kecharkom nang thekthe. Laso apotsi nonpu anta ili Karbi Anglong akesung nonpu anta prai predetlo, nonpu ta judunedetlo. Lasi kethek kere atum thanbomlo, la labangso non kedobom asorkar aphan ke aphi kedunkri ke ale ave. Latum ke ketiata development kevanji, mate kachingthur, mate job, mate saguri kepi thekji asorkar kali. Keduk kelak aphan kachenek kaholo asorkar. Lasi Karbi Anglong kedo akorte ingjir atum, nangtum nangning chiruinon. Nanglitum jongsi non kedobom asorkar aphan aphi aphi dunbomlang pulo tangte, ilitum akhai kevirji angring ilitum chipu thekthepinlo. Ar-e lailang ta bang akhai, arvi lailang ta bang akhai. Lason loklo. Lasi non helo apor ilitum ning chiru nangji, kachinghon nangji, ipeng isivet kedo nangji. Si kedamtang akethek kere mate a generation ason kalilo pusi penang an atum akorte ingjir atum akethek kere atum ke ningjelo. Lasi non akai a generation ke kethek kere side kaboji side lo po. Nanglitum la non kedo sorkar prapjin pen nanglitum pabobra emethang regional party, emethang a power mate emethang ajakong pensi chisolai nangpo, saguri ta available methang aphan chipilongpo, kedo kethak kopima kenangji ason anta methangsi chironlongpo. Si non kedobom asorkar ke chokha ta hingno, chiki ta dorde. Hala anghoi athak kedo abang ta kilu kachingkino. Methang ningcham le korke, nang korke asonte ne CM arpun ta cholongle ponpen ke. Na English lo ma kethek, na Hindi lo ma kethek, na aron alo athui lo ma kethek. Lahai aron alo athui kechari nangji, kechalahon nangji, aron alo aphan arkan chet se aning hang aling keklem thap keklem pru. Halason abang ke ilitum kroidun nangnelo, ketiata ilitum aphi phi dun nangnelo. Lahelo neli hin pen Karbi Anglong arat aphan isi kethedung mate kenangsot kepachini alamthe abirta ke la-an avelo kadokave akorte ingjir aphanta. La-ansi neli lamthe ingtonkokpo, dome thakme, ajo keme kardom, Johar, Jothai, Khulumbai. Good night.